Ni moamoa iai te teinnaine temanna, aran Nei Mina. Katoa taiaoka Mina e bon mimi ana taari. Ao n toka i aon te booti. Inanon ana tai n toka n te booti, ao akea bwa E a kaoti naba te aba teuana aei. Ao ngke e toka i taari, ao akea bwa e a nora teuana te aati ae kunea, ae raniania. Inanon ana tai, ao e a roko naba teuana te kua ae moan te bubura aei. Nei ao e toka i aona Nei Mina, ao n iria nako te kua aio. Ao nei e tei n waaki, ao e a kaitibo teuaei n aei. The ocean belongs to me now. I'm here to save. It hurts him. He stole it but doesn't understand it. Let me help. Bon te mimi bwa teuana bwa e aki nora te tei man mai mwaina. Ao e a anaaki. Some to the stars. But Mira, she heard the ocean. E nang kukurei Nei Mina. Kai, e kukurei naba koaua irouna. Te taina ao Tutu. Tutu naba koaua a nang kukurei n tibwatibwa te tei man. Ao Nei Mina e a reke ana iango bwa e na boraoi nako. Why did you stop singing? Bwa e na nako n reita Mina are tangiria. N ana tai n wareware, ao akea bwa e a moti ana karaki. Ao e a nako. N ana tai n toka n te booti. Ao e a nako taari. E a nako. Ao e a nora te aba teuana ae moan te tamaroa. Ao e na nora naan te aba ae moan kunea riki te aati. Ao e a maroro teuaei, nakoa. E taetae nako e na taotaoi moa. Ti a nako, bwa ti na nang reita Mina are tangiria. Ao nei e tei n reita nako Nei Mina ma nakoa. Ao akea bwa e a kaitibo ma temanna, tuku are kam tabena ni bubura te aai n toa. Why should the ocean sing only for others? E na ataia ni kakaea, ao ni kimoaia. It's hurting you. Ke? A bia nako am iango maiuia. Ao n uouota nako te aati anne. N te tai ni boraoi nako naakai. Tebwi taari. Ao akea bwa Nei Mina. E a reke ana iango. E nang koa, e na mwawa, e a reke nako eta. E bon tei ma tuan ni maroro ma ana bwai ae koaua. Ao n tuangia bwa tera ae riki, tera. Tongorongon ae e tabu ataria n uan marawa aio. Ao n te tai ni maroro ao e a reke ana iango Nei Mina. E nang waerake, waerake te aba. Noria ana utu, ana baronga are akea Mina, ngkoe, ngkoe. Ni maraka n rimoa n taai akekei. Ke e waerake Nei Mina. I hear you. Ao e taku. Ae mena ngkai, a te koraki. E nga te bwanaa are I ongo? E a tetetea nako au taina. Man wirikirikina taningau. Inanon ana tai. Ao akea bwa. E wiwitia bongana. E roko te kaitara, a tia. And what else we can give? Even for generations. What does it mean? Tutu ngkanne aio, are imwin Nei Mina. E roko te tei, a tia, tei tan Mina, tei tan tinaniku aikai imwin, ko na nako ni kakaean, bwaai aikai. Ao e a kaea iroun temanna. Ai n toan naba taari n te warimoa, a rai rin te kona kon ngai taari. Ni te tai n nako. Oi, e nuri kanga, tinain mi te kanoan imwin. Bwa e kaitibo ma tinan. Tabunikua, tinan tabunikua ke e a bwabwanikiri. Oi tang bwa ikai bwa Nei Mina, e riki kanoan Mina are uakinna. Aikai e a moti kai te karaki.